ནམ་མཁའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཐོབ་བྱ་བླ་ན་མེད་པ་རྣམ་གྲོལ་གཏན་དུ་བདེ་བ། རྒྱལ་བ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་དམ་པ་མྱུར་དུ་ཅི་ནས་ཀྱང་ཐོབ་པར་བྱའོ་སྙམ་པའི་ཐོག་མར་ཀུན་སློང་བསམ་པ་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་གསལ་བཏབ་སྟེ་གསན་པར་ཞུ། ཀ་ཟུག་གི་མདང་གོ་མ་ང་དང་ཨིན། ཐུན་དྲུག་བླ་མའི་རྣལ་འབྱོར་རི་ནང་ནས་དངོས་གཞིའི་བླ་མ་སྤྱན་དྲངས་ཏེ་ཡང་ན་ང་དང་རི་གདན་འདྲེན་ཞུ་ཤེས་སི་ཐོག་པའི་ཁ་ནས་ཨ་ན་བླ་མ་ ག་ཟུག་གི་ཚུལ་ལ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད། ཡང་བླ་མའི་ཡོན་ཏན་ག་ཟུག་གི་ཡིན་མིན། སྐུ་མདོག་ག་ཟུག་ཡོད་མེད། ཡང་བཞུགས་སྟངས་ག་ཟུག་ག་ཡོད་མེད། ན་བཟའ་རྒྱན་ག་ཟུག་བསྣམས་ཏེ་ཡོད་མེད་དེ་སྐོར་ལ་ཞུས་ཏེ། ཀ་བོ་ང་དང་མདང་མདུན་གྱི་ནམ་མཁར་ཡིད་འཕྲོག་རིན་ཆེན་ཁྲི། ཆུ་སྐྱེས་ཉི་ཟླ་རྒྱས་པའི་དཀྱིལ་འཁོར་སྟེང་། རྩ་བའི་བླ་མ་ཁྱབ་བདག་རྡོ་རྗེ་འཆང་། སྐུ་མདོག་སྔོན་པོ་ཞལ་གཅིག་ཕྱག་གཉིས་ཀྱིས། རྡོར་དྲིལ་བཟུང་ནས་རང་འདྲའི་ཡུམ་ལ་འཁྱུད། མཚན་དཔེའི་གཟི་འབར་རིན་ཆེན་རྒྱན་མང་འཛིན། ཡིད་འཕྲོག་ལྷ་རྫས་གོས་ཀྱི་ན་བཟའ་ཅན། དྲན་པ་ཙམ་གྱིས་གདུང་བ་ཀུན་སེལ་ཅིང་། སྐྱབས་མཆོག་བླ་མ་འདུས་པའི་བདག་ཉིད་དུ། གསུངས་ཏེ་འོ་དེ་ཚགས་པ་ཞུས་ཏེ་ཡིན་པས་ན་ཧ་ལ། ད་ལྟའི་བླ་མ་ཁྱེད་དེ་ན་བདེན་པའི་ང་དང་སྐྱབས་གནས་ཀུན་འདུས་ཀྱི་རང་བཞིན་ཅན་ནི་ཡིན་མོལ་ལ་ཀྱག་ཧ། ག་ཟུག་ཨི་ དེ་ཙོགས་སི་བླ་མ་ཡབ་ཡུམ་བོ་ཁྱེད་དེ་ན་སྡུག་བསྔལ་ཚང་མ་མེད་མཁན་བཅོ་ཐུབ་མཁན་སྐྱབས་ག་ཟུག་གི་ང་དང་ཨི་ཐུབ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཨ་བོ་སྐྱབས་བཅོལ་ལ་ཅིག་ནང་། དེ་ན་སྐྱབས་བཅོལ་སའི་བླ་མ་ཡབ་ཡུམ་བོའང་རིགས་ཀུན་རིགས་ཚང་མ་རང་བཞིན་ཅན་རིགས་ཀུན་ཁྱབ་བདག་རྒྱལ་བ་རྡོ་རྗེ་འཆང་གསུང་བ་མཛད་མཁན་ཙོགས་ལ། དེ་བས་ན་ང་ཡི་དམ་མེ་ལྷ་ཚོགས་ཅི་ཞིག་གི་ནང་ཚང་མའི་ ཡོན་ཏན་པོ་མ་ཚང་མཁན་ཅིག་མ་ནེ་མེད། ཚང་མ་ཚང་རིག་ག་ཡོད་མཁན་ཡིན། ཡང་མ་ཚད་པའི་དེ་བླ་མ་བོ་བླ་མའང་ཡིན། ཡི་དམའང་ཡིན། མཁའ་འགྲོའང་ཡིན། ཆོས་སྐྱོང་ཡང་ཡིན་གསུངས་པ་ས་ནེ་དག་ས་ང་དང་ཨི་བླ་མ་མཆོད་པའི་གནས་སྐབས་ཡིན་ནོག་ང་། ཁྱོད་ནི་བླ་མ་ཁྱོད་ནི་ཡི་དམ་ཁྱོད་ནི་མཁའ་འགྲོ་ཆོས་སྐྱོང་སྟེ་ཟེར་ཏེ་གསུང་བ་མཛད་མཁན་ཙོགས་ལ། དེ་བླ་མ་ཡབ་ཡུམ་བོ་སྐྱབས་གནས་ཀུན་འདུས་ཀྱི་རང་བཞིན་ཅན་ཡིན་མོལ་ཏེ་ནོག་ཧ་ལ་ལེ། ད་དེ་རིང་ཨི་ཁ་ནེ་ཐུར་ལ། ད་ན་བཞུགས་སྟངས་ག་ཟུག་ཞིག་གི་ཚུལ་ཅིག་ག་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་དྲིས་ཅིག་ན་མཉམ་པོ། སྐྱིལ་ཀྲུང་ཚུལ་གྱིས་བཞུགས་པས། བཞུགས་སྟངས་པོ་སྐྱིལ་མོ་ཀྲུང་ང་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ཞུ་ནོག། ད་སྐྱིལ་མོ་ཀྲུང་ང་བཞུགས་མཁན་པོ་ཀ་ཡབ་ཡུམ་གཉིས་ཀའི་ནང་ནེ་ཡབ་པོ་ཡབ་རྡོ་རྗེ་སྐྱིལ་ཀྲུང་ཞུ་ནོག་ཧ། ཀ་བོ་ང་དང་པུས་མོ་གཉིས་ཀ་སྐྱིལ་ཀྲུང་མེ་ཅོས་མཁན་ནི་ཚུལ་ལ་ཡབ་པོ་དེ་ཟུག་གི་ཚུལ་ལ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག། ཡུམ་བོ་ད་ན་པདྨའི་ཚུལ་ཅོས་ཏེ་ཡབ་ལ་འཁྲིལ་ཏེ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་མོལ་ལ་ནོག། སྐྱིལ་ཀྲུང་ཚུལ་གྱིས་བཞུགས། ད་དེ་ན་གནས་གསུམ་དུ་ཟེར་ཏེ་གསུང་བ་ཅིག་ན་མཉམ་པོ་གནས་གསུམ་པོ་ཀ་བོ་ཡབ་ཡུམ་གཉིས་ཀའི་ཡབ་བི་སྤྱི་བོར་མགྲིན་པ་སྙིང་ག། ཡུམ་མི་སྤྱི་བོར་མགྲིན་པ་སྙིང་ག། དེ་གསུམ་མི་ཁ་ཡི་གེ་གསུམ་མཚན་ཟེར་ཏེ་གསུང་བ་ཟེར་ཏེ་འདུག་བ། ཡི་གེ་ཅི་ཡོད་དེ་ནོག་ཞུ་ན་ཡི་གེ་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ། དེ་ན་ཡབ་ཡུམ་གཉིས་ཀ་ལ་ཡོད་ཀྱག་མོལ་ལ་ནོག། ཀ་བོ་ང་དང་སྤྱི་བོར་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྐུ་རྡོ་རྗེ་ཡི་ངོ་བོ་ཨོཾ་དཀར་པོ། མགྲིན་པར་གསུང་རྡོ་རྗེའི་ངོ་བོ་ཨཱཿདམར་པོ། ཐུགས་ཀར་ཐུགས་རྡོ་རྗེའི་ངོ་བོ་ཧཱུྃ་སྔོན་པོ། གསུངས་པ་ས་ནེ་དེ་ཙོགས་སི་ཡི་གེ་གསུམ་གྱི་གསུམ་མཚན། ཡི་གེ་གསུམ་ད་ཡབ་ཡུམ་གཉིས་ཀ་ལ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ཡོད་པ་ས་ན་དེ་ནེ་ཧཱུྃ་གི་འོད་ཟེར་གྱིས་ཟེར་ཏེ་གསུང་བ་མཛད་དེ་འདུག་བ། ད་དེ་ཁ་ནེ་ཐུགས་ཀའི་ཧཱུྃ་དེ་ན་ཐུགས་རྡོ་རྗེའི་ངོ་བོ་ཧཱུྃ་སྔོན་པོ་སི་ཧཱུྃ་སྔོན་པོ་ལས་འོད་ཟེར་ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་དམར་པོ་ལྕགས་ཀྱུ་ཙོགས་ཤིག་གི་ཏེ་ན་ ཕྱོགས་ཚང་མའི་ནང་ང་འཕྲོས་ཏེ་ཡོང་སེ། ཏེ་ང་དང་ཕྱོགས་ཚང་མའི་ནང་ང་ཏེ་འོད་ཟེར་པོ་ཁྱབ་སིན་ཆ་ནོག་ཞུ་ནོག། སོང་པ། འོད་ཟེར་གྱིས། ད་ཏེ་ནང་ནེ་ཁྱབ་ས་ཅིག་ན་ཉམ་པོ་ཏེ་འོད་ཟེར་པོའི་ཁྱབ་ཁན་ནི་བརྒྱུད་དེ་ད་ཅི་ཆ་ཀྱག་ཞུ་ན། ང་དང་ངི་རང་བཞིན་གནས་ནས་བླ་མ་རྡོ་རྗེ་འཆང་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ཏེ་འདུག་པ། ད་བླ་མ་རྡོ་རྗེ་འཆང་དག་ས་ང་དང་གསལ་བཏབ་ཁན་ནི་བླ་མ་རྡོ་རྗེ་འཆང་དག་ས་ཚག་པ་གསལ་བཏབ་སྟེ་ཡོང་ཁན་ནི་བླ་མ་རྡོ་རྗེ་འཆང་ཡབ་ཡུམ་པོ་ཀ་བོ་ཨིན་ནོག་ཞུ་ན། དམ་ཚིག་པའི་ལྷ་ཞུ་ནོག་ཏེ་བོ། རང་ངི་སྐྱེད་ཁན་བོ་ལ། ད་ཅིག་ཅིག་ཀ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་ལོངས་སྐུའི་རང་བཞིན་ཅན་ནི་བླ་མ་རྡོ་རྗེ་འཆང་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག། ཀ་བོ་འོག་མིན་ནི་སྟུག་པོ་བཀོད་པའི་ཞིང་ཁམས་མ་ཡོད་ཁན་བོ། ཏེ་ལྷ་བོ་ཏེ་ན་ཡེ་ཤེས་པའི་ལྷ་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ནོག་ཧ། སོང་པ་སང་ནེ་ད་ཏེ་ན་དག་ས་ང་དང་ངི་སྐྱེད་ད་ཅིག་ན་ཉམ་པོ་དམ་ཚིག་པའི་ལྷ་བོ་ལ་ཡེ་ཤེས་པའི་ལྷ་བོ་ཡང་ན་ང་དང་འོག་མིན་སྟུག་པོ་བཀོད་པའི་ཞིང་ཁམས་ན་ཡོད་ཁན་ནི་རང་བཞིན་གནས་ནས་བཞུགས་ཁན་ནི་ཀ་བོ་བླ་མ་ཡབ་ཡུམ་པོ་སྤྱན་དྲངས་སེ་ཡང་ན་གདན་འདྲེན་ཞུས་སེ་ཁྱོངས་སེ་ དག་ས་ང་དང་དམ་ཚིག་པའི་ལྷ་ནང་ཉིས་ཀ་ཙོགས་གྱུར་ཅུག་ཡོད་མོལ་ལ་ནོག། ཨིན་ན་གཟུགས་ཀྱི་རང་བཞིན་ཁོ་རང་བསམ་པ་བཏང་ན་ཁྱད་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་པ་ཨིན་ན་ཡང་ང་དང་ངི་དག་ས་རང་ངི་སྐྱེད་དགོས་པ་སང་དམ་ཚིག་པའི་ལྷ་སྐྱེད་ཁན་ནི་མི་བོ་ཏེ་ན་ཐ་མ་ལས་མི་ཞིག་སོང་པ་སང་ན། ཏེ་ན་ཏེ་བོ་ལ་ཐ་མ་ལས་སྣང་བ་ཡོད་དེ་ནོག། ཐ་མ་ལས་ཏེ་ན་ང་དང་ཞེན་པ་ཡོད་དེ་ནོག་པ། སོང་པ་ད་ཏེ་ཙོགས་ཤིག་ཚང་མ་མེད་ཁན་ཆ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཁྱེར་ཏེ་ན། རང་བཞིན་གནས་ནས་བཞུགས་ཏེ་འོག་མིན་སྟུག་པོ་བཀོད་པའི་ཞིང་ཁམས་མ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་ཁན་ནི་ལོངས་སྐུའི་ཆ་བྱད་ཅན་ནི་བླ་མ་རྡོ་རྗེ་འཆང་ཡབ་ཡུམ་པོ་གདན་འདྲེན་ཞུས་ཏེ་ཁྱོངས་ཏེ། དམ་ཚིག་པའི་ལྷ་ནང་ཉིས་ཀ་ཙོགས་སུ་གྱུར་ཅུག་ཡོད་མོལ་ལ་ནོག་སོང་ལེ། སོང་པ་སང་རང་བཞིན་གནས་ནས་བླ་མ་རྡོ་རྗེ་འཆང་། ད་ག་ཟུག་ག་ཏེ་ན་ཚིར་ཅིག་ག་ཉིས་ཀ་ཙོགས་གྱུར་ཅུག་ཞུ་ན། ཛཿཧཱུྃ་བཾ་ཧོ། གཉིས་སུ་མེད་པར་གྱུར་གསུང་བ་མཛད་ཁན་བོའི་ནང་ནེ་ཨིན་ནོག། ད་ཏེ་ཙོགས་ཀྱི་ད་རིང་ང་དང་ཕྱོགས་བཅུ་ན་འོད་ཟེར་ཅིག་འཕྲོས་ས། ཏེ་འོད་ཟེར་ཧཱུྃ་དམར་པོ་ནེ་འོད་ཟེར་ལྕགས་ཀྱུ་ཙོགས་ཤིག་རང་བཞིན་ནི་ཕྱོགས་ཚང་མའི་ནང་འཕྲོ་བ་ཅིག་ནང་། ཏེ་ན་རང་བཞིན་གནས་ནི་བླ་མ་རྡོ་རྗེ་འཆང་འོག་མིན་སྟུག་པོ་བཀོད་པའི་ཞིང་ཁམས་མའི་ནང་ནེ་ཕྱོགས་བཅུའི་སངས་རྒྱས་བྱང་སེམས་དཔའ་བོ་མཁའ་འགྲོ་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མ་ཚང་མ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཏེ་ན་སྐྱབས་ཡུལ་ཙམ་ཞིག་ལུས་ཏེ་ཡོད་ཁན་ད་རིང་ ང་ལ་གསལ་བཏབ་ཁན་ཚང་མ་ཁྱེར་ཏེ་ན་སྤྱན་དྲངས་ཏེ། ཏེ་ནེ་མདུན་གྱི་དག་ས་ང་དང་བླ་མ་རྡོ་རྗེ་འཆང་དམ་ཚིག་པའི་ལྷ་བོ་ནང་ཉིས་ཀ་ཙོགས་གྱུར་ཅུག་ཞུ་ནོག་ད། ཏེ་དམ་ཚིག་པའི་ལྷ་ཡབ་ཡུམ་རྡོ་རྗེ་འཆང་ངི་སྤྱི་བོར་ལ་སྐྱོད་ད་ཅིག་ནང་སྤྱི་བོར་ལས་ཁ་ཐོག་ག་བབས་ས་ཅིག་ནང་ བབས་སོང་བསམ་ཁན་ནི་བསམ་པ་བོའི་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཛཿ་ཞུ་ནོག་ཡ། ཏེ་ན་ཧཱུྃ་ཞུ་བ་ཅིག་ན་ཉམ་པོ་སྐུ་ལུས་ཚང་མ་ལ་ཏེ་བོ་ཙོགས་ཙོགས་ཁོ་རང་ཐིམ་སོང་བསམ་ཁན་ནི་བསམ་པ་ཡོང་བ་ཅིག་ན་ཉམ་པོ་ཧཱུྃ་ཞུ་ནོག། ད་ཏེ་ནེ་བཾ་ཞུ་བ་ཅིག་ན་ཉམ་པོ་དམ་ཚིག་པ་དང་ཡེ་ཤེས་པ་ཉིས་ཀ་ཁྱད་མ་ནེ་མེད་ཁན་ལ་ཉིས་ཀ་འདྲེས་སོང་བསམ་ཁན་ནི་བསམ་པ་ཡོང་བ་ཅིག་ན་ཉམ་པོ་བཾ་ཞུ་ནོག་ཡ་ལེ། ཧོ་ཞུ་བ་ཅིག་ན་ཉམ་པོ་ཏེ་ན་མ་ནེ་ཨི་ད་མ་ནེ་པད་བརྟན་པོ་ནང་ནེ་བརྟན་པོ་གྱུར་སོང་བསམ་ཁན་ནི་ཏེ་བསམ་པ་བོ་ཡོང་བ་ཅིག་ན་ཉམ་པོ་ ཏེ་བོའི་ཁ་ནེ་ཧོ་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ཡོད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་ད་ཏེ་བོའི་ཁ་ནེ་ཅི་སོང་སྟེ་ནོག་ཞུ་ན་གཉིས་སུ་མེད་པར་གྱུར་ཟེར་ཏེ་སོང་། ཉིས་ཀ་མ་ནེ་ཙོགས་ཙོགས་ཁོ་རང་གྱུར། ཀ་བོ་ང་དང་ཡེ་ཤེས་པའི་ལྷ་ནང་དམ་ཚིག་པའི་ལྷ་ཉིས་ཀ་ཙོགས་ལ་གྱུར་སོང་བསམ་ཁན་ནི་འོ་ད་ཏེ་དམིགས་པ་བོ་ཅོ་དགོས་ས་ཀྱག། ད་ཨི་དག་ས་ཨིན་ན་ཚོགས་ཞིང་ངི་ང་དང་བདག་མདུན་ནི་ལྷ་ག་ཟུག་ཞིག་སྐྱེད་དེ་ན་ཏེ་ན་ཙོགས་ཙོགས་ཟེར་ནོག་ཡ། ཆོ་གའི་གནས་སྐབས་ནང་ཏེ་ན་ཨིན་ནོག། ཏེ་ན་ཙོགས་ང་དང་ཡང་ག་ཟུག་ཞིག་གི་ནང་ང་དང་ལྷ་སྐྱེད་རིམ་ཚང་མ་ཙོགས་ཙོགས་གྱུར་ར་ནོག། འོ་ཏེ་སོང་པ་སང་ད་ཡུལ་མ་ཁག་ཆེན་ནོག། ཅིག་ཅིག་རྒྱ་ལ་ཅོས་ཏེ་ལག་མོ་ཅོས་ཏེ་ཧ་གོ་ན་ཏེ་ན་ཚང་མ་ན་ཏེ་ན་ཙོགས་ཙོགས་ལ་ཡོད་དེ་ནོག། ཡང་སྐུ་མདོག་ནང་ཕྱག་མཚན་ནང་ཆ་ལུགས་སོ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 ་ནེ་སྒོམ་ཅེས་ནང་དམིགས་པ་ཅོ་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་མེད་ནི་ཡང་ཡོང་སྟངས་ནང་གསལ་བཏབ་སྟངས་ནང་ཚིར་ཀ་ཚང་མ་མང་ཆེ་བོ་ཁོ་རང་ཙོགས་ཙོགས་གྱུར་ར་ནོག། འོ་ཏེ་ཟུག་པ་ཏེ་ན་བསམ་པ་དོང་ཟུག་སེ་ད་སྤྱན་འདྲེན་བོ་ཅོས་ཏེ་ནོག། ད་ཡིས་ཁ་ནི་ང་དང་བསྟོད་པ་ཕུལ་ཆ་ནང་མཉམ་པོ་གོ་ཟུག་ཆ་ནོག། བསོད་ནམས་འདི་ཡིས་ཐམས་ཅད་གཟིགས་པ་ཉིད། ཐོབ་ནས་ཉེས་པའི་དགྲ་རྣམས་ཕམ་བྱས་ཏེ། སྐྱེ་རྒ་ན་འཆིའི་རྦ་ཀློང་འཁྲུགས་པ་ཡི། སྲིད་པའི་མཚོ་ལས་འགྲོ་བ་སྒྲོལ་བར་ཤོག།